Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pàmvrà ya rvtø̀ taq rá gvray mòngkà svng yv̀nglv́m wàí bø̀ng língshì ràe, rà we wa we kà goí mòngkà svng dvdvmlv́m laqí, Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 32 tut 28 taq a ngí rá, akvt kèní kúkaq nà bø̀ng nø Yagu tølv̄m mø̀íā mì Israel mv̀ng tǿ ràe. Kadø íe wani nà nø gvray nvng gø nà rùlshì vsvng kaq gø èdv́ngke bǿà a lòe. Vnvm vchvng rìé, yalòng nø mvshǿl nø nøngmaq shvngbeí sháì lòng íe. Yaguí vsvng tiq pè rù lò nø dv́ngke bǿà, vsvng pè nø shvlànglv́m rvt nímshìe, ìshøt mèzǿngà dv́ngte màshvlàng wa Yaguí a lòe. Wekvt vsvng pèí nà bø̀ng língshì ràe a lòe. Weyv́ng kèní Yagu nø Israel wa bø̀ng svng língshì yà ngí we, wekvt kèní dèní dèyaq høq Yagu angcè 12 pè kèní vzìng vshit we 12 dvgø̀ng svng Israel v̄la nà íe. Yagu wa bø̀ng nø yùmv́mshú mø̀íni tvrà tølshú wa we ang lvjø̄m íe. Yagu mvshǿl kèní svngli góng taqkèní svngshv́r góng lap svng nøngmaq rvcv́ng cèrì poshì rà we, língshì rà we dvdvm laq rǿ ni. Tiq shvngbe nø bø̀ng angshv́r língshì ràe. Vsvng shvngbe nø gvray kaq vtù we dvmv́n wa íshà nø Yagu mvshǿl kèní dèsha. Wervt nø vsvng nø bø̀ng língshì ràe. Yagu lvpat nø mvrà vl we vsvng cv́ngzà cè lvpat svng dvta nòe. Pàwálv́m wani angnv̄m pè Eso kaq vnó tìshe tiq ku ngí vlat vmíng vkv́ng lòng yùmv́m yà. Wervt Yagu nø angkø̄ pè Laban vl we Haran móng svng vtshì yà. Kadø íe wani, Yagu nø vsvng yùm we bv̀n zv̀n dvtut wa we yv́ngshìe. Wervt Yagu lvpat kèní shá lúnshì we nø vsvng shvngbe nø mvrà v̄le wa lòng íe. Mvrà kèní carshì svngshv́ng, svngshv́r lvpat rà we wa lòng íe. Tìløpløp shàì ni taq nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe nø kàngpè vdòng taq svngshv́r góng, bø̀ng angshv́r, shànshv́r pvlàcè vdá we yadø lú ni lòng íe. Vní nøngmaq shvngbe nø svngshv́r laqyà v́l ràe. Yagu lvpat svng èyv̀ng daqò kvt Haran móng angkø̄ pè Laban yv́ng kèní Kanan móng svng lo ráì kvt Eso svng svre rvt ang vzv̀ng zv̀ng nìnàrérì vshuqrì dvzá rò yv́ngke. Vzv̀ng kaq vshuqrì nvng nìnàrérì dvzá rò we nø Eso nøt nìmlv́m rvt íe. Wervt angshv́r taq ílv́m rvt vdè lap kèní nímshì we v́l ràe. Toqtipshì we, cipshì we v́l ràe. Ni Korintu 5 tut 17 taq wervt nø vsvng tiq gøgø Kristu nvng vzø̀mvm kvt kèní nø wegǿ nø angshv́r vmv́nshaq vsvng íá mì, anglí dv́ngte nø vleá mì, èyv̀ngnøng shvngbe nø angshv́r íá mì. Yagu lvpat svng èyv̀ng kvt mì Laban angkø̄ pè Laban yv́ng kèní Haran móng kèní Kanan móng svng lo ráì kvt nø Eso svng svre rvt nø ang cipshìe, nímshìe, gønpaq zúshìe nø Kanan móng svng lo ráì we mvshøl nøngmaq shvngbeí sháìe. Wervt nø Yagu nø angshv́r, laqyà angshv́r ang taq vl we yv́ngshìe. Wervt vzv̀ngzv̀ng kaq gønpaqrì zúshì nø nímshì we laqyà dvtan yà ngà dø kàngpè yv́ng svng nøngmaq gø nímshì we laqyà dvtanshì ràì we vsvng rì íshàe. Wekvt wa Kristu vdòng taq svngshv́r góng wáshì lún daqe. Nøt língshì dá ngí svngshv́r góng laqyà dvchøpshì ràe. Wekvt wa gvrayí shøl wáshì we rvcv́ngcè í lúngìe. Vshø̀m kàngpè svng dvzøm we taq gø língshì ràe. Vnvm vchvng rìé, Yagu wa we yùmv́mshú wa pè kèní koqkv́m angcè wa we Inglik kà taq Prince wa lvjø̀m vl we Israel wa bø̀ng svng ang jǿng língshì ngí. Angnv̄m pè Eso nvng shvrv́m shvráshì we Israel Yagu vpo yà ngí. Dèni nøngmaq gø kàngpèò rvcv́ngcè jǿngkvp íshà nìnø gvray shóngnøt vdòng kaq vrv́m vrá we v́l ràe, pvlàcè nøtzø̀ng we laqyà v́l ràe. Gvray kaq shvrúng we kàngpè bv̀nlì dvpvt aq pvleshì we nøngmaq taq v́l ràe. Kàngpè bv̀nlì taq dvzømshì ràe. Wedø dvzømshì lún nì kvt nø vjø̀ngjǿng tìløpløp shàì ni taq pvlàcè lap taq bø̀ng vlíngshì shaq gvray bv̀nlì zømshì we dvzømshúcè àngjǿng nøngmaq gǿrv̀m í lúngìe. Akvt nø nøngmaq vdòng taq shvngbeí shàì gø bø̀ng nø rvcv́ngcè vbø̀ng rìe. Inìgø dèni dèyaq høq pàmvrà gø mvwàì. Tasv̀ng shvngōke we laqyà. Tasv̀ng tàle ciplake we laqyà. Tasv̀ng tàle shvnvlke we wur zúshì we laqyà shvngø̀mrérì dòng taq v̄le. Vsvng mvrà mvsønga we laqyà. Angcé jv́nnøng wedø vlvtshà lòng íe. Yalòng nø rvcv́ngcè íshà ma, rvcv́ngcè jǿngkvp íshà ma wa nø cunlv́m gvzà rvzaqe. Nàí kadv́ng kadang kèní kàngpè kaq dvzømlv́m dvzøm èlú nò nìnø wedang kèní dvzøm ràe. Darì dvgvp Nv̀mlat Nv̀mpv́ng rvtø̀ taq gvrayí Yagu svng Israel wa nø bø̀ng líng yà ngà nìnø 1948 kèní dèni høq rvgaq yachv̀ng taq Israel móngdàn nø døngdøng wa rip ráì lò íe. Wervt vnvm vchvng rìé. Gvray kà nø màlíng we í rvt nøngmaq rvcv́ngcèrì gvray mòngkà taq døngdøng wa rip mì nø pvlàcè taq bø̀ng vlúnshaq bø̀ng vlíngshaq dø døngdøng wa riplv́m wàí shvngbe nø gvray shóngwv́mshì we bø̀ng taq rip laq lú ni shvngbe svng pàmvrà